Mebiza awie ko biala ahye, ɛnɛ nwonlomɔ ye. Ɛnɛ nwonlomɔ ye, gyima di mɔɔ yɛfa yɛado platform ne azo, Nzema Today platform ne azo la, duma kɛ bolo ɛyɛlɛ. Bolo ɛyɛlɛ. Kɛzi mɔɔ bɛyɛ bolo. Menli dɔɔnwo ne ala bɛdi, noko akee adenle mɔɔ ɔpɛ zo mɔɔ ɔba la, bɛnze deɛ ɛhye. Yemɔti ɛnɛ, bolo ɛyɛlɛ. Na yɛ sa ɛha yɛ maame ko, yemɔ yɛɛ ɔdi zɔhane bolo ɛyɛlɛ ne anwo gyima. Saa ɛbanlea a, yemɔ ɔgyi senle ne anwo. Senle ne kɛzi mɔɔ bɛbazɔ ye, ɛyɛne ne ɛva ɛvia nu la. Kɛzi mɔɔ bɛbazɔ ye, ɛza nea, mɔkyea yɛɛ ɔlɛfa yeayɛ zɔhane boko ne. Bolo ne anwo. Yemɔti ɛnea a, ɔwɔ senle ne anwo. Ɔlɛdi nwolɛ gyima. Ɛyɛne ɛva ɛvia nu la. Ɛto ɛ nye ɛnea a, mɔkyea ne, ye kokoa nwolɛ kɛnlɛma bie. Ti ɛkola ɛnwu kɛ ɛleka mɔɔ ɔyɛ ye bolo la, ɔdi ɛkɛ ne eni. Ti buzu mɔɔ ɔbahyɛ process ne abo. Ɛkɛ zɛ a le ɛleka mɔɔ ɔbagua bolo ne. Ti ɛnea a, nwolɛ nya, nya ɛgua zolɛ la. Nya ne bie ɛ. Ɔwie a, yemɔ yɛɛ ɔbava yeabɔ bolo ne. Ɛnea a, bie a kɛ bɛfɛlɛ ye ebue. Esie. Esie, okay. Yɛ maame ne a, yɛbade ɔ nloa edwɛkɛ la. Ɔse ɛhye bɛfɛlɛ ye esie. Bɛfɛlɛ ɛhye esie. Yemɔti buzu mɔɔ ɔbahyɛ ɔ bo. Yemɔti ekyi mɔɔ yɛfa yɛado zolɛ la, na yɛ nee bɛ tɛwie de, yɛwɔ zolɛ. Ɔbayɛ biala, yɛbava yɛaboka ye, na yɛabie yɛado bɛ. Yɛda bɛ ase. Senle ne a, ɔwɔ nwolɛ senle ne. Ɛkola ɛnwu kɛ ɛyɛne ne ɛva ɛvia nu la. Mɔkyea zolɛ. Mɔkyea ne bie, bie noko ɛ. Yɛɛ akee esie ne mɔɔ ɔyɛ bolo ne wɔ zolɛ la. Yɛɛ ɛnea a, saa ɛfa di kɛ zɛ ɛnea a, ɛkola ɛnwu kɛ ɛnade yeala zolɛ la. Ɛnade yemɔ ala zolɛ. Zolɛ yɛɛ ɔbagua bolo ne. Akee yeahyɛ nwolɛ gyimalilɛ ne abo. Ti kɛmɔ yɛ maame ne, buzu mɔɔ ɔlɛyɛ anwoboa na yeara egyaade yeahyɛ ɔ bo la, yɛwɔ zo. Yɛlɛkendɛ na yɛava zɛ nvoni nka, yɛawie azo. Yɛda wɔ ase. Mewie. Yemɔti yemɔ a yɛlɛtoa zolɛ la, bolo ne, nwolɛ awule yɛɛ ɛnea a, ɔlɛfula yeava yeagua. Gua ye wɔ zɔhane kɛndɛ ne anu. Amaa nwolɛ nzule ne ahwe. Yemɔti maame, saa ɔgua ye nu na saa ɔtwe zɔhane a, nzule ne debie bieko eza kɔado alo? Ɔtwe wie a, mebazi wɔ duba nu. Ɛbazi wɔ duba nu. Okay. Ɔse saa ɔtwe, awule ne anwo nzule ne twe wie a, ɔbagua ye duba nu na yeazi. Yemɔti ɛkɛ ne deɛ noko daa ko yɛlɛfa yɛara bɛ. Na ɛkɛ zɛhae ne, ye egyaade ne a, ɛnea a, yezie nzule zo. Yezie nzule zo. Mɔkyea ne yɛɛ ɛnwu ye la. Senle ne yɛɛ ɛgye zolɛ la. Ɛyɛne ɛva ɛvia nu. Ɛyɛne yɛɛ yeva yegua nu. Senle la nu a, nea adanse ne, ɛgye zolɛ la. Bolo ɛyɛlɛ ne yɛɛ yɛgua zolɛ la o. Bolo ɛyɛlɛ. Bolo, bolo. Menli dɔɔnwo se bolo, bolo. Bɛdi, noko bɛnze deɛ ɛhorɔ ko. Bolo ne yemɔ bɛgua zo. Adenle mɔɔ ɔbapɛ zo na yeayɛ bolo la. Yemɔ yɛɛ yɛgua zolɛ la. Ɛnea a, duba ye anu a, ɛkola ɛnwu kɛ awule ne yɛɛ ɛgua ye nu mɔɔ ɔlɛsi la. Na ɔmɔ, ɔngoa kyɛlɛ ɛsi wie a, eza ɛkɛ ne anzi gyima bieko eza wɔ do alo? Mesi mewie a, mesi na ɔfi a mebawora. Yemɔti mesi mewie bɔkɔɔ a, na buzu mɔɔ mekɔ meazie ye wɔ. Meaha, mebahyɛ nuhua, meava bie meaha ko, mebahyɛ nuhua nsa. Meaha ko meafa. Meaha ko meamaa yeabe, na meava meafa a. Okay. Na ɛkɛ danse bie gyi senle ne azo. Nzule wɔ nu. Zɔhane nzule ne, nzu gyima yɛ bie? Nzule ne yemɔ mebava meaha. Mebaza bie meazie ɛkɛ, na meava meaha, meaha. Yemɔti mefa meka mɔɔ ɔbe a, mebaza meazie ɛkɛ, yemɔ mebava meafɔta. Maa mese a. Okay, okay, okay. Ansa na makye. Bolo ne a le ɛgua zo mɔɔ ɔlɛyɛ la. Ɛkola ɛnwu kɛ yɛ maame ɛzie nzule zo. Ɛzie nzule zo. Nzule ne, bie a nea debie mɔɔ ɔfa yeayɛ la. Ɛnea, awule ne yɛɛ yezi mɔɔ gua kyɛnze ye anu la. Ɛnea, ɔlɛkyɛ nuhua nsa. Nuhua nsa, yɛbabiza ye edwɛkɛ. Nzule ne a gyi zo la. Awule ne yɛɛ ɔwɔ nwolɛ la. Mɔti yɛ maame, kɛkala zɛhae ne mɔɔ nzule ne gyi zo mɔɔ ɛhu la. Wele bieko yɛɛ adoa alo? Mefula meagua nuhua, mehyɛ nuhua nsa, mefula ko meagua nuhua na ma. Nuhua nsa mɔɔ mehyɛ, mefula ko meagua nu, na nwiɔ ne mɔɔ ɔhale. Nwiɔ mɔɔ ɔhale, ɔbagyinla ɛkɛ. Mɔti ko ne be a, mɔɔ gua nzule ne anu be a, mebava meafa ya. Okay, okay, okay. Awule ne yɛɛ ɔlɛgua ye wɔ nzule ne anu. Nzule mɔɔ yezie zo la, awule ne bie yɛɛ ɔlɛfula yeagua nu. Saa ɛnea a, awule yɛɛ ɔlɛfula yeava yeagua nzule ne anu. Ɔgua nu ɔwie noko a, mɔɔ doa zo bieko yɛbabiza ye, a me yeahile yɛ nu, sɛ nti a kɛ yɛnze. Ade mɔɔ pɛ zo mɔɔ ɛnyia bolo la, yemɔ ɔgua zo la mɔɔ ɔlɛyɛ. Nti, yɛwɔ zo. Yɛlɛnea mɔɔ ɔlɛkɔ zo. Ɔdo ɔlɛfu ɔgua nu a. Ɛba, yɛɛ ɛdabaka ɔlɛfa yeaha nu a. Na nduzu ati ɛgua awule nu la, ɛlɛfa ɛdabaka wɔaha nu a? Sɛ meanga nu a, ɔbayelɛ ɔ bo. Wɔanga nu a, ɔbayelɛ ɔ bo. Ɔyelɛ ɔ bo zo a noko a, ɔda kɔkɔlɔ ma. Ɔbayelɛ a la, ɔbazɛkye. Okay, okay. Ɔyelɛ a, ɔbazɛkye. Yɛlɛbiza ye adenle mɔɔ pɛ zo. Ɔse, sɛ yeanga nu na sɛ ɔ bo yela a, ɔbazɛkye. Ɛkile kɛ ɔka bolo ne. Mɔti yemɔ wɔ zo mɔɔ ɔlɛka nu a la. Nea, yemɔ wɔ zo mɔɔ ɔlɛka nu a la. Ɔse yeanga nu a, ɔ bo bayela. Ɔyela noko a, ɔka bolo ne. Mɔɔ wɔ zo la lɛ. Mɔɔ kɛ ɛlɛka nu a la, ɔ nwolɛ bie ayɛ se. Mɔti, sɛ ɔ nwo yɛ se wie a, yɛka sɛ ne, ɛbahakyi bieko ɔgua nu a. Ɛbahakyi bieko ɔgua nu. Ɛbahakyi kɛ ɔgua nu. Okay, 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 okay. Mɔɔ ɔlɛka nu a la wie a, awule mɔɔ gyi kɛzɛ ɛhae la, ɔbahakyi. Mɔɔ ɔlɛka nu a la, ɔbahakyi. Ɔbia ɔbakaka. Sɛ ɛkakyi kɛ ɔbakaka wie a, ɔbakɔ ɔbaha nu a. Yeah. Ɔbava nzule ɔgua nu, ɔka ɔbafɔtɔ. Okay. Yemɔ wɔ nwolɛ la. Ɛnea, yemɔ yɛɛ ɔwɔ nwolɛ mɔɔ ɔlɛyɛ la. Ɔse sɛ ɔka ɔka nu ɔwie a, ɔbahakyi yeagua awule mɔɔ ɛpe, mɔɔ wɔ kyɛnse ne anu la. Ɔbahakyi yeagua nu a. Ɔbamia ne, yemɔ wɔ zo mɔɔ ɔlɛdi nwolɛ gyima. Ɔgua zo ɔlɛka nu a. Ɔgua zo ɔlɛka nu a. Biza ye kpanyinli a wɔ nwolɛ kɛ nduzu ati ɔlɛka nu a, ɔse, sɛ yeanga nu a, awule ye, ɔ bo bayela, ɔyela noko a, ɔka ɔba kɛzɛ ɛhae a, ɔbava adwenle. So, sɛ bie yela na sɛ ɔba kɛzɛ ɛhae a, ɔkola ɔsɛkye awule mɔɔ wɔ kɛzɛ la amuala no. Sɛ ɔbabɔ ne yela la. Ɔbabɔ ne yela la. Okay, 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 okay. Ɔbabɔ ne yela la. Yemɔ wɔ nwolɛ mɔɔ ɔlɛyɛ la. Mɔti yɛgua zo la. Yɛlɛnea mɔɔ ɔlɛkɔ zo la. Na ɔmɔ, mekpa kyɛlɛ, mafa ya, kɛ bɛfɛlɛ wɔ ɛ? Bɛfɛlɛ me Nda. Ɔmɔ Nda. Ɔmɔ Nda bolo yɛɛ yɛlɛnea. Bolo gyimadini Ɔmɔ Nda. Raalɛ ne mɔɔ ɔlɛyɛ bolo la, ye duma bɛfɛlɛ Ɔmɔ Nda. Ɔmɔ Nda. Ɛleka mɔɔ ɛbanwu ye la, Basake yɛɛ ɛbanwu ye a. Ɛkpondɛ bolo mɔɔ yɛ fɛ wɔali a, raalɛ ne wɔ Basake, bɛfɛlɛ ye Ɔmɔ Nda. Mɔti ɛba a, ɛbanyia bie. Bolo ne ɔgua zo mɔɔ ɔlɛyɛ la. Mɔti bɛmaa yɛhɔ zo na yɛnlea ade mɔɔ bapɛ zo toonwo. Ndenle mɔɔ bapɛpɛ zo dedee na bolo ne ayɛ bolo na wɔanyia bie wɔali la. Yemɔ ɔgua zo mɔɔ yɛlɛnea. Mɔti ɛmɔ, yɛgua zo la. Ɛnea. Mɔɔ kye a ye. Ɔlɛfa ɛyɛ ne yeava yeawowɔ ɔwula nu a. Ɔlɛfa ɛyɛ ne yeava yeawowɔ ɔwula nu a. Okay. Senle ne la zo mɔɔ ɔlɛsɔ la. Awule noko agyi zo mɔɔ ɔlɛka nu a. Ɔsɔ wie a, ɔbahakyi yeava yeayɛ kɛzɛ. Ɔti yɛgua zo, yɛlɛnea. Na mɔɔ mese kɛ nu a hala ne, ɛleka mɔɔ ɛdwu la, yɛ kpalɛ na kɛti yɛkɔ yɛ ketekete kpalɛ. Ɔtɛwiele be. Ɔtɛwiele be. Okay, okay, okay. Mɔɔ gua nu ala, ɛtɛwiele be, ɛlɛtɔ ɔngrɔma kɛzɛ. Sɛ yeame. Yeame na fa ɛfɔla ɛka. Ɛyɛ a yɛ bɛtabɛta. Sɛ yeka ame na fa ɛfɔla, awule ye mɔɔ gyi kɛzɛ ye a, ɔbayɛ bɛtabɛta. Okay. Ɛyɛ ɔnyɛ se, okay. Bɛtabɛta. Noko, ɔyɛ bɛtabɛta zo a noko a, ɛfa kɔ na ade na zo bolo ne ɔnyɛ kpalɛ ne. Ɔbaben, na nuhua ɛnyɛ se. Nuhua ɛnyɛ se. Ɛhɛe. Ɔluakɛ ɔyɛ se noko. Ɛhɛe. Okay, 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 okay. Ɛnee yɛgua zo la. Mɔɔ saa awule ne mɔɔ gyi zo mɔɔ ɔlɛka nu a. Nuhua ayɛ se a. Nuhua. Ɛgua ɛyɛ, na ɔyɛ se ɛgua ɛkɛ ne a, ɔdi dapɛne bɔbɔ ɔnzakye. Ɔnzakye. Okay. Na saa nuhua ɛlɛfu bɛtabɛta ɛgua ɛkɛ a, ɔbali kenle nsa ɛnee yezakye. Ɛnzɛkye, bolo ne ɛnzɛkye. Mɔti saa nuhua yɛ se a, yɛɛ mɔɔ ɛlɛkpa la. Na saa nuhua anyɛ se a, bolo ne, ɔngyɛ, ɔli kenle nsa, ɔkola ɔsɛkye. Na saa nuhua yɛ se deɛ a, yemɔ dapɛne bɔbɔ a ɔnyɛ hwee. Okay, okay. Mɔti ɛmaa ɛka nuhua bɛla. Okay. Ɛnee yɛgua zo mɔɔ yɛlɛnea la. So, te sɛ kɛ awule ne mɔɔ ɔgua. Ansaana ye nu mɔɔ ɔlɛka nu la. Te sɛ kɛ ɔbe. Ɔbe. Ansaana yɛayɛ ɛkɛ zɛ ne, zɛhae ne a, bolo ne. Saa nuhua anyɛ se a, dapɛne, ɔnrɛdwu dapɛne, ɔkola ɔsɛkye. Na saa nuhua yɛ se deɛ a, yemɔ dapɛne bɔbɔ ɔnyɛ hwee biala. Yoo, na yɛ raalɛ ne duma, so bɛfɛlɛ ye Ɛmɔnda. Basɛkɛ yɛɛ ɔwɔ a. Mɔti saa ɛkpondɛ bolo mɔɔ ɔyɛ fɛ wɔali a, bɛla Basɛkɛ a, ɛbanwu Ɛmɔnda wɔ ɛkɛ ne. Ɔgua zolɛ ɔlɛka nu a, ɛwɔ zo. So kɛ awule ko mɔɔ ɔgyi zolɛ mɔɔ ɔlɛka nu la. Nea, bɔ zo maa yebe, mɔɔ yehakyi yegua ko ne mɔɔ ɔwɔ sɛlɛnsa ne ala. So kɛ yehakyi yeva yegua nu a. Mɔti kɛkala mɔɔ yehakyi yeva yegua nu la. Yɛnea debie bieko mɔɔ nzɔne ɔyɛ, ansaana mɔɔ doa zolɛ la, yɛabie yɛadoa zolɛ la. Na ɔmɔ kɛkala mɔɔ wɔhakyi wɔgua nu la, kɛzi ɛkɔ, boni bieko adoa zo? Wɔhakyi wɔgua nu la. Okay, okay. Ɛnwunle kɛ yeva nzule, yeva yegua awule ne nu bieko. Ɛnea, ɔlɛka nu a. Ɛnea, awule ne, ɛnea deɛ mɔɔ ɔgyi mɔkyea ne azo la. Yɛhakyi, yɛva yɛgua amɔlɛ ne mɔɔ ɔwɔ sɛlɛnsa ne la, yɛɛ ɔlɛka nu a. Mɔti bolo ne ala ɔgua zo mɔɔ ɔlɛyɛ la. Bolo ne nwolɛ gyima ala yɛɛ ɔgua zo mɔɔ ɔlɛyɛ la. Ɛnea eza ko yɛwula nzule bieko yɛva yɛgua nu a. Mɔti ɔmɔ, bɛka zɛ ne, ɛka dedede amaa nu ayɛ kɛse anaa kɛ nuhua bayɛ bɛtɛbɛtɛ? Maa amɔlɛ ne afɔla mɔɔ yebe la. Amɔlɛ ne afɔla mɔɔ yebe la. Okay, okay. Ɔmaa amɔlɛ ne afɔla mɔɔ, kɛ bɛfɛlɛ ye, ɛnee nzule ɛnle nu a. Amɔlɛ, ɔmaa mɔɔ yɛha nu la, mɔɔ gyi senle ne azo mɔɔ yɛhakyi yɛgua amɔlɛ ne la, ɔmaa yɛ afɔla. Ɔmaa ɔyɛ amɔlɛ la, ɔmaa yɛ afɔla. Mɔti yemɔ wɔ zolɛ, ɔlɛka nu la. Yɛnea. Sɛ ɔka nu ɔwie a, ɛnee ɛdo boni bieko, na yɛgua zo mɔɔ yɛlɛfa yɛanea la. Bolo nwo gyima yɛɛ ɔlɛdi, ɛnea nwo mɔɔ yɛka la. Ɔti gua zo na bɛnea, yemɔ ɔlɛyɛ la. Bolo yɛlɛnea la yɛɛ bɛgua zolɛ la, amɔ kɛ yɛba bie yɛdo zolɛ. Nwolɛ gyima ne ala bɛgua zo mɔɔ bɛlɛdi la. Sɛ ɛnea a, awula baako de ɛkɛ zɛ ne. Na ɛmɔ, mekpa wɔ kyɛlɛ, zɛhae ɛdeɛ ko ɛhye mɔɔ ɔlɛtondo nwo la, kɛ bɛfɛlɛ ye ɛ? Baana nya. Baana nya. Na duzu ati yɛɛ bɛlɛtondo nwo? Wɔandondo a, ɛfa yɛ a yɛɛ ɔbakpuke, ɔle amɔlɛ. Sɛ wɔ. Mɔti kɛ tondo la, ɛnee yɛ bɛtɛ. Sɛ wɔandondo nya ne anwo a, ɛfa, ɔle amɔlɛ ɔbakpuke. Mɔti ɛtondo deɛ amɔ. Ɛbɛlɛ zɛhae a. Ɛtondo nwo a na ɛbɛlɛ ɔbakpuke. Na ɛmɔ, menwu kɛ nyɛma bie gua ɛkɛ zɛ ne. Zɛhae nyɛma, kɛ duzu gyima yɛ o? Yemɔ, ɛfa kyekye. Ɛfa kyekye. Okay, okay. Ɛfa kyekye, sɛ ɛbɔ bolo ne ɛfa to nu a, wɔva wɔakyekye. Ɔkyekye, ɛnee ɔtu. Okay. Kɛ zɛhae ne ɔbatu, ɛtato sane wɔ ɔbatu. Okay. Mɔti kɛkala zɛ ne, sɛ ɛbɔ gua nu wie a, ɔlɛkɔ zɛhae ɛdeɛ ko ɛkɛ. Mɔɔ, kɛ bɛfɛlɛ ye ɛ? Bɛfɛlɛ ye esie, ɛbɔ wie a, ɔlɛkɔ zolɛ. Okay, nwolɛ gyima ne ala. Ɔzo wie a, ne senle ɛhɔ nu hɔ. Okay. Ɛkɛ zɛ ne, yɛwie a bɛaba senle wɔawula ɔ bo bieko. Bɛaba yɛ ne mɔɔ awula nu mɔɔ ado senle. Okay, mɔti ano okay. Bɛzo ɔlɛde a. Okay, okay. Sɛ ɛnea a, yemɔ yɛɛ ɔgua zo mɔɔ ɔlɛyɛ la. Nya ne, ɔse sɛ bɛandondo nwolɛ a, ɔle amɔlɛ, ɔbakpuke, ɛhye ati yɛɛ ɔgua zɛhae mɔkyea ɛhye azo. Mɔɔ bɛlɛtondo nwolɛ, ansaana bɛabɔ bolo, bɛanzɔne, bɛado nu a. Ɔti saa ɔwie a, akee yɛahɔ zɛhae, kɛ bɛfɛlɛ ye, esie ne azo. Ɛnee bɔ zo maa, ɔwula senle wɔ ɔ bo, nzɔne. Akee bɔ zo maa, nwolɛ dondo ne nzɔne, ɛdwu zo a. Okay. Ɔti, still, mɔkyea ne kunlu ɛkɛ senle wɔ nu a, yemɔ bɛlɛfa bɛadondo nya ne anwo la. Mɔti yemɔ ala bɛgua zo mɔɔ bɛlɛyɛ la. Ti bɛhɔ zo na nwolɛ gyima wie. Bɛtondo nya ne bɛwie a, bɛkyikyi nu a. Na ɛmɔ duzu ati a bɛtondo bɛwie a, bɛngyakyi zo na bɛkyikyi nu a? Ɛvinli wɔ nu la ati. Okay, okay. Ɛkyikyi wie a ansaana bɛabɔ bɛado nu a. Yemɔ yɛɛ yɛ maame ne ɛva ɛhile nu la. Na yɛ maame, mekpa wɔ kyɛlɛ, se kɛ bɛfɛlɛ wɔ ɛ? Ɛmɔnda. Ɛmɔnda. Maame ne se bɛfɛlɛ ye Ɛmɔnda. Yemɔ yɛ bolo wɔ Basɛkɛ ɛke zɛhae ne. Ti ɛleka biala mɔɔ ɛwɔ la, sɛ ɛkpondɛ bolo a, ɛba Basɛkɛ a, ɛbiza raalɛ ne, bɛfɛlɛ ye Ɛmɔnda. Ɛkɛ ne yɛɛ ɛbanwu ye, na wɔanyia bolo ne bie nzɔne, wɔadɔ na wɔali o. Ti gyima ne yemɔ gua nwolɛ la. Yɛda bɛ ase.